Sobat Kawanua semuanya, bertemu lagi dengan torang di program yang baru. Ya, ini adalah program terbaru kita, Kawanua Baku Sedu Show. Melawak itu susah, melawak itu susah, melawak itu susah. Tapi kita akan mencoba. Oke, di Kawanua Baku Sedu Show kali ini segmennya beda. Kalau Kawanua Baku Sedu biasa kan, torang akan ada info, kemudian games dan sebagainya. Kalau ini satu saja ya. Iya. Torang akan show, mungkin show stand up comedy. Stand up comedy. Atau ada ustadz nanti torang undang di sini, pendeta, atau siapa saja ya. Yang penting torang show. Kapolda Wakanda boleh torang undang di sini. Kapolda Wakanda. Lagi, Wakanda. Oh, boleh. Kapolda Wakanda juga. Iya, betul sekali. Segmen kali ini tuh full stand up comedy dan bukan hanya torang juga nanti yang akan stand up. Banyak orang. Ada juga yang stand up. Ah, khusus acara kali ini, siapa di antara para pemirsa yang merasa bahwa dia punya jiwa untuk stand up? Atau melucu. Atau melucu, daftar di torang pe Instagram, hubungi Instagram, kong bilang begini, "Halo Mimin cantik." Weh, Mimin cantik. Padahal dia yang bukan. "Halo Min, kita mo suka stand up di Kawanua Baku Sedu Show. Kita pengen coba materi, kita pengen unjuk gigi," silakan. Yang penting kalau unjuk gigi, unjuk materi bukan begini. Ya, tuh, unjuk gigi. Walaupun dia nda suka, nda belum tergabung di komunitas, silakan. Boleh, silakan. Iya, nggak apa-apa. Yang penting depe materi aman ya untuk TV ya. Jangan depe materi aman dalam bentuk depe materi ada security. Aman, aman, aman. Yo, aman bagitu. Mana yang nda aman? Pokoknya aman, jangan SARA, jangan Yuni. Iya, pokoknya begitu kita bikin Yuni. Sehan, lucu sekali itu, memang luar biasa. Jangan apa lagi? Jangan ada bahas ras-ras ya. Ras pagar. Ras, bro, ya. Oh. Ras, raskin begitu. Pokoknya aman lah untuk TV ya. Pokoknya boleh mengandung-mengandung begitu. Kalau mau berkritik, ya minimal dana bansos lah ya. Pokoknya buat ini juga, karena torang tiga adalah stand up comedian dan punya komunitas, dan torang akan mengajak juga mungkin yang so di komunitas maupun yang belum. Ada mungkin opa-opa yang so siap mo stand up, jangan kamari karna nae tangga. Karna kuat buku-buku. Selain bisa melucu, kuat lah. Turun 5 kilo bukan karna diet, karna syuting-syuting di sini. Six pack seperti kami, bro. Oke, kalau begitu ya, torang pimpa dulu. Siapa yang pertama mo stand up? Pimpa lah, ihom lem-lem. Eh, pimpa dong, ada apa? Bacari sekali, semua buka ini, dong. Pimpa lah, ihom lem-lem. Oke, yang pertama, Evan. Sambil menyelam ditabrak tronton, selamat malam para penonton. Boleh tepuk tangan untuk penonton-penonton di sini. Perkenalkan, te pe nama Evan, dan kita ini sehari-hari sebagai petani. Kita dilahirkan oleh ibu dan dibesarkan oleh ubi. Kita ini keluarga petani. Ko nda percaya, periksa te pe blakang, masih ada panu-panu di blakang. Kita ini keluarga petani, kita pe opa petani, kita pe papa petani, kita petani. Cuma dalam te pe kehidupan itu, petani itu menderita sekali. Sumpah, pokoknya petani itu dengan kemiskinan. Cuma te pe opa yang kaya. Karena dia petani, petani. Mar kita bangga skali te pe opa. Sumpah, kita bangga skali te pe opa. Karena apa? Selama hidup nda pernah dapa tangka. Sampe skarang karena te pe opa so maninggal. Cuma ada susah, ada senang jadi petani sama kita. Sumpah. Terutama dari percintaan, cewe-cewe langsung jaga tolak. Kita cuma mo bilang pa cewe-cewe di luar sana, batona itu deng orang kebong sama kita. Sedangkan padi kita potong, apalagi ngana. Embang apa, ler? Iyo, kasiang, tapi kita pe kehidupan sengsara skali. Sedangkan kita batona itu cuma tergantung apa? Cuma tergantung harga kopra. Kalo kopra mahal, te pe cewe cantik skali sama deng Nikita Willy. Kalo kopra mura, adoh, kasiang, sama deng Mario Balotelli. Karna ta pe kehidupan itu ada tiga aspek dalam kehidupan itu. Harta, tahta, kopra. Kalau mo bilang kita, kalau mo ba siksa skali sama deng ta pe hidup bagini. Mar biar busu bagini, kita pernah ada maitua. Kita deng ta pe maitua itu romantis skali, sungguh mati romantis skali. Sedangkan torang kalu nda mau kala aksi deng orang-orang skarang, orang-orang skarang pake baju couple, kita lei pake baju couple deng ta pe maitua. Tiap kali batanang padi, torang pake baju couple. Baju couple warna kuning, mar di sini ada gambar beringin. Selama 3 bulan kita PDKT, kita kase apa yang dia mau. Dia minta coklat, kita kase coklat. Dia minta martabak, kita kase martabak. Dia bilang beli pulsa yang paket 1 minggu, kita kase pulsa paket 1 minggu for dia mo ba internet akang. Cuma akhirnya kita ada perasaan for mo tembak pa dia. Akhirnya kita tanya, "Kita suka pa ngana?" Dia bilang, "Iyo, kita lei suka pa ngana." Selama 3 bulan ba PDKT cuma jadi 6 hari. Hei, Maria. Bagini. Cuma batona cuma 6 hari, sedangkan pulsa paket kita ada beli 7 hari de pe masa waktu. Ngana cuma ada batona 6 hari, kasiang, kase pulang gitu kuota sisa. Kita pastiu ngana bagini, ngana kalau baku dapa deng kita, kita tanam deng polybag ngana. Sakit ta pe hati lia pa dia. Sakit ta pe hati. Cuma kita ada impian dalam hati ini kecil, biarpun walaupun sakit hati apa kita berpikir untuk sekolah. Kita lampiaskan, kita mo cari kuliah. Cuma mo cari kuliah, kita pe papa so nda mampu. Akhirnya kita kuliah dengan modal ini. Ketombe. Modal ketombe. Tidak dong, kita kuliah itu. Kita kuliah karena kita tahu lah, orang miskin bagini, kita ambil jalur beasiswa. Begitu ambil jalur beasiswa, cari-cari. Cuma dalam perkuliahan kita dapa itu pergaulan-pergaulan high class. Iyo, dong kalu bergaul deng orang miskin, dong nda mau. Bayangkan, ini main futsal, ini main futsal, baku kumpul doi. Baku kumpul doi 10-10 ribu. 10-10 ribu ini di kelas sementara ujian kong dorang bagini. Oh, bukan sementara ujian, dorang sementara bakumpul bikin tugas, cuma dorang bilang, "Oh, ini have fun bagus ini. Have fun," dan dorang for main futsal. Kumpul 10-10 ribu pas tagi pertama. Yosua 10 ribu, oh, kase. Habis itu Albert 10 ribu, dorang kase, pas pa kita, "Evan, oh, tenang, Evan, torang nda jadi main futsal. Torang batal main futsal, minggu depan torang mo ujian, jadi torang mohon maaf, torang nda jadi main futsal." 1 jam kemudian kita lia dorang story, dorang dengan hashtag fun futsal, torang pe kelas jo. Kong ngoni pe maksud kita nda satu kelas deng ngoni? Fun futsal jo, maksudnya fun futsal. Dengan 10 ribu dong se ilang kita karena kita nda ada doi. Akhirnya kita terima doi beasiswa 4 juta 200. Sementara ujian ini, dorang sementara bawa beking-beking tugas, kita bilang, "Berhenti! Berhenti!" Sedangkan dosen ta suruh berhenti. Main futsal! Main futsal sekarang, 4 juta 200 di tangan kita, bayar deng dosen. Dorang bilang, "Evan, yang boleh kan, torang mo remedial, mo bayar ini." Iyo deng, sedangkan ngana pe wisuda kita bayar. Di lapangan kita emosi, di lapangan kita emosi, kita bilang, "Om, pesan dua lapangan, kita sandiri, ngana sandiri." Saking de pe emosi. Saking de pe emosi, sedangkan dorang mo ba lap suar, dorang bilang, "Beli akang tisu." Nyanda pake tisu, lap pake 100 ribu. Dorang pulang cari oto, dorang bilang, "Jangan nae mikro." Dorang pulang, "Jangan nae mikro," kita bilang, "Cari oto yang de pe bola ada anam." Ngoni nae itu. Emosi kita. Sekian dari kita, Evan, terima kasih.